พุทโธ ธัมโม สังโฆ ฐานะแขกรับเชิญ อ้าว ก็มาพบมาพ้อกันอีก มาพบมาเจอกันอีก เย็นวันพุธ ประมาณนี้ เย็นวันพุธที่ 1 ตุลาคม วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไร เราอยู่ในสภาพเช่นไร ก็ขอสวัสดีญาติโยมทุกท่านทุกคน ถ้าได้เข้ามาในห้องไลฟ์ของพระอาจารย์ คอมเมนต์เข้ามาบอกพระอาจารย์นำ ได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนกันหรือเปล่า รับชมรับฟังกันอยู่สถานที่ไหนกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยก่อนนอน พูดคุยธรรมะ ก็อย่าลืมกด เดี๋ยวอาจารย์กดลองเบิ่ง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กับธรรมะพระบ้านนอกเนาะ อนุโมทนาสาธุ ได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจนบ่ ถ้าได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจน คอมเมนต์เข้ามาบอก ได้ยินเสียงไหม โยมสงกรานต์ เจริญพร สวัสดีตอนเย็นๆ โยมอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษ ถ้าได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจน คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วย ฝนก็ตกดีดี ญาติโยม รู้สึกว่าฝนตกดี ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว เดือนตุลา ใกล้สิออกพรรษาละ วันที่ 7 นี่ก็ออกพรรษา มื้อนี้วันที่ 1 อาจารย์เว้าเปรยๆ ก่อนไลฟ์ ขึ้นไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์สดเมื่อกี้นี้ วันคืนล่วงไปล่วงไป เรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไร บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ฮู้อยู่บ่ญาติโยม ฮู้บ่ เฮาเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดงานหาเงินบ่ ใช้ชีวิตบ่ ใช้ชีวิตจะแม่นลำบากหลาย อาจารย์เอ้ย จะแม่นทุกข์ จะแม่นลำบาก จะแม่นยาก เฮ็ดจั่งใดคือสิพ้นทุกข์ เฮ็ดจั่งใดคือสิมีธรรมคือเขา ญาติโยมมีธรรมอยู่เด้อ ญาติโยม ธรรมะคือความอดทน อดทนคือคุณธรรม คุณธรรมคือความอยากได้บุญนั่นแหละ คนอยากได้บุญนี่มันกลัวบาปเด้ ถ้าคนใดประพฤติปฏิบัติ เข้าวัดฟังธรรม ประพฤติปฏิบัติ มักให้ทาน ตั้งใจรักษาศีลนี่ นั่นล่ะคนมีธรรม มีฮิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวบาป ละอายต่อบาป เขาเรียกว่าคุณธรรม ได้ยินเสียงพระอาจารย์ชัดเจนบ่ คือบ่มีคนคอมเมนต์แน่ คอมเมนต์เข้ามาบอกแน่ว่าได้ยินเสียงกันชัดเจนหรือเปล่า แสดงว่าคนนั้นมีธรรม ญาติโยม คนที่รู้จักเกรงกลัวต่อความบ่ดี เฮ็ดแล้วเดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ย้อนมาเดือดร้อนจิต เดือดร้อนใจตนเอง แล้วก็เดือดร้อนกายตนเอง นั่นล่ะเอิ้นคนมีคุณธรรม คนใดย้านบาป คนใดกลัวบาป คนใดมีความอดทน เห็นบ่ อดทนต่อคำดูถูกเหยียดหยาม ก็จั่งหนึ่งเด้ อดทนต่อคำนินทาว่าร้าย ก็จั่งหนึ่งเด้ อดทนต่อความหิว ความกระหายกะจั่งหนึ่งเด้ อดทนต่อความทุกข์ ความยากลำบาก อดทนต่อความบ่ได้ดังใจ นั่นละคือคุณธรรม ถ้าเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงขึ้นไป คืออดทนเพียรเผากิเลส ออกจากจิตจากใจ เขาเอิ้นอดทนเพียรเผากิเลสออกจากใจ เพียร พุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าไว้บ่หลายอย่างนี่ญาติโยม ความเพียรชอบ สัมมาวายาโม ความเพียรชอบนั่น เพิ่นเว้าไว้ เพียร ละบาปที่มันเกิดขึ้นในใจ เพียรสร้างกุศลให้มันเกิดขึ้นในใจ เพียรระวังบ่ให้บาปเกิดขึ้นในใจ ในเมื่อบาปเกิดขึ้นแล้วก็เพียรละ เพียรระวังโดยสตินั่นแหละ นั่นแหละคือความเพียรชอบ ส่วนเพียรเฮ็ดแนวอื่นก็คือองค์ประกอบ เพียรสร้างการเฮ็ดงาน เพียรทำการทำงาน เพียรอ่านหนังสือหาความรู้ เพียรศึกษา นั่นอีกเพียร ขยันหมั่นเพียร การศึกษาหาความรู้นี่ก็เป็นพุทธะพุทโธได้ เด้ญาติโยม นั่นก็คือคุณธรรม ที่จริงแล้วเฮาก็เข้าใจในคุณธรรม เฮาก็ปฏิบัตินำคุณธรรมในชีวิตประจำวันของเฮาได้ระดับหนึ่งอยู่เด้ สำหรับคนที่พอรู้ผิดถูกดีชั่ว สำหรับคนที่พอรู้ อันนี้เฮ็ดแล้วมันเป็นสิ่งที่บ่ เป็นคุณ อันนี้เฮ็ดแล้วมันเป็นโทษนี่ ใช้ชีวิตไปบัดนี้ ก็ถือว่าเฮาใช้ชีวิตนำคุณธรรม ศีลห้าประจำจิต ประจำกาย ประจำวาจา บ่มีเจตนา บ่มีเจตนาในการเฮ็ดผิดศีลห้า แม่นสิผิดโดยความประมาท ผิดโดยความบ่มีเจตนา ก็ถือว่าศีลของเฮาบ่ขาดตกล่วงไปเด้ญาติโยม ศีลนี่มีอยู่ว่าเจตนา เจตนาเฮ็ดผิด เจตนาทำ รู้อยู่กะทำ ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความพยายาม ทำทั้งๆที่รู้ นั่นล่ะเขาเอิ้นคนผิดศีล แต่ว่าเฮาใช้ชีวิตไปหาอยู่หากิน โดยที่เฮาบ่มีเจตนา แสดงว่าเฮามีศีล เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดศีล บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ เฮาสิเฮ็ดเขาตาย เฮาสิผิดศีลข้อหนึ่งก็บ่แม่นเด้ ถ้าเฮามีเจตนา ฮู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต แล้วก็สัตว์นั้นมีชีวิตดังที่เฮาฮู้ เฮาก็หาวิธีคือพยายามฆ่าสัตว์นั้น สัตว์นั้นตายโดยความพยายามฆ่าของเฮา ชีวิตตกล่วงไป นั่นก็คือเฮาผิดศีล แต่ว่าถ้าเฮาย่างไป ไปเหยียบเขาตาย เฮาก็บ่ผิดนะ แสดงว่าเฮาก็เป็นผู้มีศีลอยู่ เฮาเดินจงกรม เฮานั่งสมาธิ เฮาเดิน เฮาใช้ชีวิต เฮาบ่ได้ดูดีๆ หรือว่าบางเทื่อเขาก็มาอยู่ในใกล้โตของเฮา เขาตายย้อนเฮา เฮานั่งทับเขา เฮาเหยียบเขา เฮาไถไฮ่ไถนาจั่งซั้น มันก็บ่ผิดศีลเด้ญาติโยม เพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้มีเจตนา เฮาบ่ฮู้ว่ามีสัตว์อยู่ เฮาบ่ฮู้ว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ ถึงแม้เฮาสิฮู้อยู่ แต่เฮาก็บ่มีความเพียรในการสิฆ่า ในการสิทำลาย เฮาก็ทำอาชีพหาอยู่หากินของเฮาไปตามเหตุตามปัจจัย แสดงว่าเฮาก็บ่ได้ผิดศีล กับจั่งหนึ่ง เฮาไปเอาของคนที่ของเฮาฮู้จัก เฮาบ่ได้มีเจตนาสิไปลักไปขโมย เฮาถือวิสาสะ ด้วยความสนิทก็ดี ด้วยความคุ้นเคยกันก็ดี เฮาถือวิสาสะหยิบเอาของนั้น เฮาก็บ่ได้มีเจตนาสิลัก รวมๆ แล้วศีลนี่เกิดจากเจตนา แม่นบ่ เจตนาเวรมณี นั่นญาติโยม เฮาก็เป็นผู้มีศีลเป็นปกติ จั่งว่าหลายคน อาจารย์ไปงานนั่นบ้าง งานนี้บ้าง ไปถาม โยมไปทำบุญบักหลายหนึ่งเต็มศาลา เป็น 50 คน 60 คน จับไมค์ถาม โยมท่านไหนที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างนั่งอยู่นี่ยกมือขึ้น หรือว่าโยมท่านไหนตั้งเจตนารักษาศีลห้าตลอดชีวิตยกมือขึ้น เม็ดสิรี ไม่ออกมาวัด คำวัดคำว่า มาประพฤติปฏิบัติธรรม ถามว่ามีศีลห้าบริสุทธิ์บ่ ถามว่าผู้ใดมีเจตนารักษาศีลห้าตลอดชีวิตแน่ บ่มีผู้ใดยกมือเลยญาติโยม มีอยู่สองกรณี หนึ่ง บ่ชัดเจนว่าเจ้าของมีศีลบ่ บ่ฮู้นั่นล่ะ บ่มีความรู้ บ่มีพุทธะพุทโธ สอง ก็เจ้าของก็ยังผิดอยู่ อีหลีอยู่ บ่กล้าว่ามีศีลบริสุทธิ์ บ่กล้าสิรักษาศีลตลอดชีวิต ตัวศีลนี่นำมาถึงทุกอย่างเด้อญาติโยม นำมาถึงทุกอย่างเด้ศีลนี่ นำมาถึงความสุข นำมาถึงโภคสมบัติ นำมาถึงพระนิพพานพู้นเด้ ความสุขต่างๆ ศีล ศีละ เห็นบ่ ศีลห้าก็ดี ศีลแปดก็ดี ศีล 10 ก็ดี ศีล 227 ก็ดี แตกต่างกัน ย้อนตบะตัวนั้น แต่ว่าจริงๆ แล้วก็นำมาถึงความสุข สันติสุข สีเลนะสุขติงยันติ เพิ่นว่านี่ นำมาถึงความสุขสำบาย สุขสำบายแนวใด มันบ่มีโทษนำมาภายหลัง เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น โดยการกระทำ โดยคำเว้า โดยคำพูด แม้กระทั่งความคิดนึกปรุงแต่ง เฮาก็บ่ได้คิดเบียดเบียนผู้ใด มันก็มีศีลปกติ มันก็มีความสุข สิเดิน สิยืน สินั่ง สินอน มันก็ปลอดภัย บ่ได้มีความระแวงระวัง บ่ได้มีความ เขาเอิ้นว่ามัน ชีวิตมันเกิดความสันติสุขหั้นนะ มันบ่ได้ไปเบียดเบียนทางกายทางวาจา บ่ได้ไปฆ่า ไปลัก ไปขโมย ไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น บ่ได้ไปโม้ ไปตั๋ว ไปต้ม บ่ได้ไปนินทาว่าร้าย บ่ได้ไปส่อเสียดผู้ใด มันก็สำบาย สิเดิน สิยืน สินั่ง สินอน ใจก็เป็นปกติ ปกติของกาย ของวาจา ของใจ บ่ได้เกิดความโกรธ บ่ได้เกิดความบ่พอใจ บ่ได้เกิดความโลภ บ่ได้เกิดความอิจฉาริษยา บ่ได้เกิด กิเลส มันนั่นล่ะก็เอิ้นปกติ นั่นแหละคือความพ้นทุกข์ในปัจจุบัน รักษาศีล รักษากายวาจาใจให้เป็นปกติ ก็คือคนมีศีล เฮาบ่ได้ไปจ่อระเวียดระวัง จนเกิดความกินบ่ได้นอนบ่หลับ ย้อนเฮาแบกศีลดอกญาติโยม ใช้ชีวิตไปตามธรรมดาธรรมชาติของเฮานี่ล่ะ ฮู้ว่ามันผิดเฮาก็บ่เฮ็ดนั่น มีศีลขึ้นมาแล้วเด้นั่น ฮู้ว่าเฮ็ดไปแล้วมันเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น เฮ็ดให้คนอื่นสัตว์อื่นเดือดร้อน เฮาก็บ่เฮ็ดนั่น มันก็มีศีลขึ้นมา ฮู้ว่าเฮ็ดไปแล้วเกิดประโยชน์ คนอื่นก็ได้ประโยชน์ เฮาก็ได้ประโยชน์ นั่น มันก็เป็นธรรมขึ้นมา เป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมา ใช้ชีวิตได้ปกติ ใจก็บ่ได้ไปโกรธ ไปบ่พอใจผู้ใด บ่ได้ไปโลภ บ่ได้ไปแบกไปหาม บ่ได้ไปคิดบ่ดีกับผู้ใด บ่ได้ไปอิจฉาริษยาผู้ใดนั่น มันก็เป็นศีลปกติ อาจารย์ว่าบ่ยากเด้ญาติโยม สำหรับผู้ที่เข้าใจ เฮายากย้อนหยัง เฮาไปปรุงแต่ง ไปพะวงกังวล ไปใส่ กิเลสตัณหาในการขับเคลื่อนเกินไป มันก็เลยเฮ็ดเฮาคือยาก เห็นบ่ เฮ็ดคนมาเอาตาไปแนม เอาตาไปเสพ เอาหูไปเสพ ตาไปแนมรูป หูไปฟังเสียง จมูกไปได้กลิ่น ลิ้นไปรับรส ก็เกิดความปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่งดีบ้าง บ่ดีบ้าง มันก็เลยก่อความวุ่นวาย ศีลก็เลยบ่ เป็นปกติ กายวาจาบ่ ใจบ่เป็นปกติ ลุ่มๆ ดอนๆ เขาว่าจั่งใดก็ไปนำเขา เขาว่าดีก็ดีนำเขา เขาว่าฮ้าย ชั่วก็ชั่วนำเขา คนเฮามักตัดสินโดยอารมณ์กูมื้อนี้ ไปทางอารมณ์ ไปทางความคาดคะเน ไปทางอิหยังล่ะ ใส่อารมณ์ปฏิฆะ ความบ่พอใจ ความสะใจ ความม่วนเพลิดเพลิน เห็นบ่ เฮาสิเห็นในโลกออนไลน์นี่ล่ะสำคัญ ก็บ่จักความรู้สึกเป็นจั่งซั้น ความรู้สึกคนนี่ก็แม่นอยู่เด้ญาติโยม รู้สึกว่าผู้นี้เว้า แม่นสิเว้าบ่ม่วนอยู่ แต่ว่ากลับรับได้ถึงความรู้สึกว่าใจดี ผู้นี้ใจดี เว้าบ่ม่วนซื่อๆ แต่ว่าใจดี นั่น ความรู้สึกนี่ก็ มันก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งอยู่เด้ รับรู้ได้ว่าผู้นี้ใจดี มีเมตตา แต่ว่าหั้นเว้าบ่ม่วน นี่ก็พ้ออยู่เด้ อาจารย์ก็พ้อก็หลายอยู่เด้ เว้าบ่ม่วน แต่ว่าบางคนเว้าม่วนอยู่ เว้าม่วน เว้าหวาน เว้ามีเหตุมีผล แต่ว่ารู้สึกได้ถึงใจบ่ดี รู้สึกได้ถึงความใจบ่ดีของผู้เว้า ของผู้นี้ นี่ก็แปลกอยู่ มันก็สิ เขาเอิ้นว่าสิเป็นญาณอย่างหนึ่งเนาะ ญาติโยมเนาะ เป็นสิ่งที่สัมผัสรู้ ถ้าเป็นภาษาโลกๆ ก็สิเอิ้นเป็นซิกซ์เซนส์ เป็นสัมผัสที่หก เป็นหยังเขาก็ว่ากันไปทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่าทางศาสนาเขาเอิ้นญาณก็ว่าได้เด้ สัมผัส อย่างเช่น ลูกกับแม่นี่สายเลือดเดียวกันนี่ มักสิมีญาณ มักสิมีสัมผัสถึงกันได้ ฮู้ว่าลูกลำบาก ลูกทุกข์นี่ แม่สิสังหรณ์ใจทันทีเด้ เกิดความบ่สำบายในจิตในใจ เกิดสังหรณ์จิตสังหรณ์ใจ นี่ถ้าเป็นสายเลือดนะ ถ้าเป็นแม่กับลูก เป็นคนในครอบครัวเฮานี่ มันเกิดขึ้นในจิตในใจ เป็นเด้ ญาติโยม นี่เขาเอิ้นว่าเป็นญาณอย่างหนึ่งอยู่ เป็นญาณอย่างหนึ่งอยู่ สังหรณ์รู้ จั่งว่าเฮาก็สัมผัสได้คือกัน เฮามีสมาธิ เฮามีจิตที่พิเศษ ทุกคนมีอยู่เด้ ญาติโยม แต่ว่าเฮาสิมีสติ มีสมาธิ ใช้สิ่งเหล่านั้นบ่ เฮาใช้ชีวิตไปนี่ เฮาบ่ต้องไปฮักไปชัง บ่ต้องไปมีอคติ บ่ต้องไปใช้จิตใจที่บ่เป็นธรรมในการตัดสินคน เฮาเบิ่งคนเป็นกลางๆ เฮาสิรู้จัก เฮาสิสัมผัสได้ถึงญาณพิเศษในจิตในใจของเฮา แต่ละคนอยู่นี่ บ่ตัดสินไผนะ แต่ว่าเบิ่งคนด้วยความฉลาด เบิ่งคนด้วยสมาธิ เบิ่งคนออก จั่งว่าเฮาก็สิสังเกตเบิ่ง เวลาเฮาเบิ่งคนอื่น เฮาสิเบิ่งได้ละเอียดละออ เฮาเบิ่งคนอื่นที่เฮาบ่ได้เกี่ยวข้องนำนี่ เฮาเบิ่งคนอื่นนี่ เฮาบ่ได้มีอคติ บ่ได้มีความรักความชัง บ่ได้มีอคติ เฮาเบิ่ง เฮาสิเห็นถึงความบกพร่องของคนอื่น เห็นถึงข้อบกพร่อง เห็นถึงความบกพร่อง ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำ หรือว่าทั้งจิตทั้งใจ มันสิสัมผัสออกได้ ถึงแต่สิบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ ก็สัมผัสออกได้ แต่ว่าถ้าบาดนี้เป็นเรื่องของเฮา บาดเฮายึดใน โตเฮานี่ ยึดในกายก็ดี ในวาจาก็ดี ในใจก็ดี เฮายึดมั่นถือมั่น เฮาก็ฮักก็แพงในธาตุในขันธ์ในชีวิตของเฮา ส่วนมากสิคิดเข้าข้างเจ้าของ บ่ค่อยเห็นเจ้าของ เห็นบ่ ผู้อื่นมาเตือนนี่ เขาเตือนถูกก็บ่เอาเด้ เจ้าอย่าเว้าจั่งซั้น มันบ่ถูก มันผิด เจ้าเว้าไปแล้ว มันนำพาถึงความแตกแยก ความเดือดร้อน เว้ามันบ่เป็นอรรถเป็นธรรม เจ้าอย่าเว้าจั่งซั้น บ่เชื่อเด้ เพราะว่าหยัง คิดว่าเจ้าของถูก บ่เป็นกลางเด้ เข้าข้างเจ้าของ แต่ว่าคนอื่นเบิ่งออกเด้ จั่งว่าพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเด้ ผู้ใดที่บอก ตักเตือน ติเตือนเฮา จากที่เฮาหลงผิดนี่ คิดผิดก็ดี ทำผิดก็ดี พูดผิดก็ดี แม้กระทั่งความคิดในจิตในใจ บางองค์ครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติโยมบางคนก็ฮู้จักความคิดเด้ อย่างเช่น แม่ฮู้จักความคิดลูก หรือว่าฮู้จักความคิดพี่น้อง ฮู้จักความคิดหมู่จั่งซั้นนะ แก้ความคิดให้กันก็ได้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้พิเศษอยู่ แก้ ได้ยินคำเว้า ฮู้สึกว่าคำเว้ามันบ่ถูก บ่แม่น ก็แก้คำเว้าให้กันก็ได้ ฮู้สึกว่าการกระทำมันบ่ถูก บ่แม่น คนอื่นมาบอก มาติ มาเตือน บอกให้แก้ไข บอกให้เปลี่ยนพฤติกรรมคำเว้า บอกให้คิดใหม่ ทำใหม่ บ่ค่อยเชื่อเด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเชื่อเจ้าของ ว่าเจ้าของเฮ็ดถูก อย่ามาเว้า กูใหญ่แล้ว อย่ามาบอกกู กูรู้จักความเบิดนั่นล่ะ นั่น คนมีอัตตา ตัวตน ทิฏฐิมานะ สิเข้าข้างเจ้าของ คนอื่นติเตียน คนอื่นบอกนี่สิบ่ยอมรับ เจ้าพุทธเจ้าเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นบอก เพิ่นติเตียน เพิ่นเปรียบเสมือนว่าบุคคลนั้นชี้ขุมทรัพย์ให้เรา บอกทางความสุข บอกทางความสำบาย บอกทางสวรรค์พระนิพพานให้ ถ้าคนใดติเตือน ตักเตือน จั่งว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีความเมตตา อาจารย์มาบวชนำครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติโยมเข้าหาครูบาอาจารย์ที่เฮาเคารพศรัทธา ที่เฮาฟัง ที่เฮาหยังนี่ เพิ่นบอก เพิ่นติ เพิ่นเตือนนี่ เพิ่นเว้า บางเทื่อเว้าแฮงบ้าง เว้าค่อยบ้าง ตามนิสัยวาสนาของคนเด้ บางคนก็บ่เข้าใจ คนนี้เว้า อ้าว อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเด้อ มันบ่ดี มันบ่งาม อย่าเว้าจั่งซั้น อย่าเฮ็ดจั่งซี้ อย่าโลภหลาย โลภไปมันสิเอาไปหยังคักแน่แท้ เดี๋ยวมันสิเกิดความยึดมั่นถือมั่น มันสิเป็นเปรตเป็นผี ตกนรกหมกไหม้ เว้าจั่งซี้เขาบ่เข้าใจ บางคนอยู่เลิกแฮง จิตใจถืกความหลงคือโมหะ ครอบงำ ครอบคุมไว้ อยู่เลิกมากจนเกินไป สิไปบอกกันดีๆ บ่ ต้องใส่คำแรงๆ ต้องตะคอก คือจั่งดุ คือจั่งด่าเนี่ย เห็นบ่ ลูกเต้าเหล่าหลานบางคน โยมพ่อโยมแม่ อย่างบางคนสังเกตบ่ เวลาที่เฮาสอนนี่ บอกดีๆ บ่เอาเด้ ถ้าขึ้นเสียงแหน่จั่งน้อยนี่ จั่งตื่นโผโหวไปเวะขึ้นมา ขึ้นเสียงคือจั่งฮ้าย คือจั่งดุ คือจั่งด่าเนี่ย ใส่น้ำเสียง นั่นล่ะ คนฉลาดในการบอกคนสอนคนนี่ บางเทื่อเฮาได้ยิน เฮาเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว มีปัญญาอยู่แล้ว เฮาก็เว้ากันธรรมดาก็เข้าใจ อย่าเฮ็ดให้มันผิดเด้ มันบ่ถูกเด้ แนวนั้น เฮาก็หลบปั๊บโลด เฮาฮู้ว่ามันผิด มันบ่ถูกตามเพิ่นเว้า เฮาก็หลบ นี่ลักษณะคนมีปัญญา บอกกันสอนกันเป็นธรรมดาก็เว้าได้ บางคนบ่ได้เด้ ต้องใส่คำแรงๆ ลางเทื่อก็ต้องตะคอกให้มันตื่นโต ให้มันโผโหวไปเวะขึ้นมา ให้มันย้านนะ ให้มันกลัว กลัวในที่นี้บ่แม่นว่ากลัวอิหยังเด้ กลัวคือ กลัวในสิ่งที่เขากำลังหลงผิดอยู่นะ เว้าแฮงๆ ก็ตะคอกแฮงๆ หรือว่าใส่คำที่มันดุแฮงๆ เห็นบ่ คนคู่มื้อนี้มักคำหยาบ คำหยาบในที่นี้ก็บ่ถึงว่าหยาบผิดอิหยังแฮงดอก หยาบทั่วไป คือกูมึง คือกู คือมึง คือนั่น คือนี่ เว้ากัน เห็นบ่ ในโลกออนไลน์ เว้าตรงๆ เว้าแฮงๆ นี่ คนสิเข้าถึงใจ คนสิ โอ้ย ชอบ เอ้ย คือจั่งมันถูก คือจั่งมันแม่น โอ้ คือเพิ่นเว้าตรงดีเว้ย เพิ่นเว้าถูกเว้ย นี่ แต่ว่าสิไปเว้าแบบอุบาย สิไปเว้าแบบใช้อุบาย เว้าแบบใช้เป็นปิยวาจา ใช้แบบคำพุทธเจ้า ใช้เป็นอรรถเป็นธรรมมาบอกมาสอนนี่ บ่อยากฟัง บ่เป็น ฟังบ่ออก บ่ฮู้เรื่อง หงุดหงิดวุ่นวาย ลักษณะรวมๆ แล้วขึ้นอยู่กับนิสัยญาติโยม นิสัยวาสนาของแต่ละคน แต่ละคนมันแตกต่างกัน บางคนก็หลงอยู่เลิกแฮง บางคนก็โทสะจริต โมหะจริตเนาะ บางคนก็ราคะจริต บางคนก็ นะ จริตแตกต่างกัน ญาติโยม จริตแตกต่างกัน อนุโมทนาสาธุนำ คนใดอยากมีคำถามอันใด อยากพูด อยากจา ก็คอมเมนต์เข้ามาหาพระอาจารย์ได้เนาะ อาจารย์ก็เว้าไปตามเหตุ ตามเรื่อง ตามราว ตามปัจจัย เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟัง เรื่องความคิด เรื่องวิธีการกระทำคำพูด ก็ให้จั่งใดสิเฮ็ดให้เฮาบ่ สำบายก็คือศีล ข้อปฏิบัติที่ดีที่สุดในการปฏิบัติชีวิตของเฮาก็คือศีลนั่นแหละโยม ที่เว้ากันเถียงกันอยู่ทั่วออนไลน์ ทั่วนั่นทั่วนี่นี่ เว้าให้มันยากซื่อๆ ดอก เว้าให้มันเกิดนำยาก เว้าให้ ยกไตรปิฎกบ้างนั่นก็ดีอยู่ดอก มันเป็นการศึกษา เป็นพุทธะพุทโธ เป็นสุตตะ เป็นการเรียนรู้ แต่ว่าจริงๆ ก็ศีลห้านั่นล่ะ ข้อปฏิบัติที่ชัดเจน แล้วก็หยิบจับ จับต้องเข้าใจได้ง่าย ถ้าปฏิบัตินำศีลห้าได้นั่นสำบาย สำบาย สุขก็อยู่หั่น โภคสมบัติก็อยู่หั่น พระนิพพานก็อยู่หั่น สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ธะเยนะ สุขก็อยู่หั่น โภคสมบัติก็อยู่หั่น พระนิพพานก็อยู่หั่น นั่นแล้ว โฟกัสเอาตัวนั้นล่ะญาติโยม เจตนา บาดนี้ศีลนี่ก็คือกายวาจา ตัวใจก็ต้องมีเด้อบาดนี้ ศีลนี่มีกายมีวาจาแล้ว ตัวใจนี่ก็คือความโกรธ ความโลภ ความหลงน่ะ ตัวใหญ่มันนั่นล่ะญาติโยม อกุศลกรรมนั่น เขาเอิ้นกุศลกรรมบถ 10 อกุศลกรรมบถ 10 10 ข้อ 10 ประการนะ ใจก็บ่อยากให้มันโลภ บ่ต้องไปให้มันโลภแฮง เดี๋ยวมันสิพาเฮาทุกข์แฮง ต้องรู้จักควบนำ เฮาใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัย พอ ปลีกตัวออกมาประพฤติปฏิบัติก็ปลีก เวลาเฮ็ดก็เฮ็ดด้วยความตั้งใจ ด้วยหน้าที่ ด้วยกิจวัตร คือจั่งพระนี่ใช้ชีวิตเป็นกิจวัตรเด้ญาติโยม ใช้ชีวิตเป็นกิจวัตร แนวใดฮอดเวลาก็เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเด้ บ่ได้ คือจั่งพระอาจารย์นี่ อาจารย์ก็ใช้ชีวิตเป็นเวลามานี่ บวชมา 10 กว่าปีนี่ บวชบ่ทันดน บวชมา 10 กว่าปี บวชมา 10 กว่าปี กว่าเท่าใดก็บ่ว่าดอก แต่ว่า 10 กว่าปี บวชมาอาจารย์ก็ใช้ชีวิตเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา ฉันเป็นเวลา ฉันก็คือรับประทานนั่นล่ะ เป็นเวลา เวลาตื่น สวดมนต์ ทำวัตรเช้า ทำสมาธิ ทำจิต ทำใจ ก็เป็นเวลา ปัดกวาดเช็ดถู เขาเอิ้นว่าทำกิจวัตร ปัดกวาดศาลา ปัดกวาดกุฏิก็เป็นเวลา เฮ็ดเป็นเวลา ใช้ชีวิตเป็นเวลานะ เวลาขบฉันแล้ว เวลาพัก เวลาตื่นทำกิจ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็นเวลา ใช้ชีวิตเป็นเวลา บ่ได้ใช้ชีวิตโดยความอยาก คือจั่งฉันเนี่ย เอายกตัวอย่างญาติโยม เวลารับประทาน เฮากินเช้าแม่นบ่ เฮารับประทานอาหาร ญาติโยมรับประทานอาหารเช้า ญาติโยมรับประทานอาหารเที่ยง ญาติโยมรับประทานอาหารเย็น ปกติพื้นฐานของคนเฮา เฮาก็ฮอดเวลาเฮาก็รับประทาน เนาะ จั่งมื้อเช้าก็รับประทานอาหารเนี่ย เที่ยงมาพักเที่ยงก็รับประทาน เย็นมาก็รับประทาน แล้วบางคนก็งด งดตอนเย็นก็มีเด้ นี่เฮาก็ใช้ชีวิตเป็นเวลา แต่ว่าถ้าบาดใดเฮาใช้การรับประทานบ่เป็นเวลา บาดนี้มันสิอยากหยังก็หากินได้บาดนี้ นี่เฮาใช้ชีวิตนำความอยากแล้วบาดนี้ ตัณหาเกิดจาก ลิ้น เกิดจากปาก เกิดจากท้องแล้วบาดนี้ ความอยาก ตัณหา กินเช้าก็บ่แล้วเด้ ต้องมีกินส้ม กินแซว กินเพ้น กินไวน์ กินหยังละไปละ กินจับ กินแจบไป นั่น บางคนมากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงก็บ่แล้ว ก็มีบ่ายอีก บางคนมากินข้าวแลงก็บ่แล้ว ก็มีเดิกอีก นั่น เฮากินตามใจปาก อยากตามใจท้องเกินไป มันก็ถมบ่เต็ม ถมบ่เต็ม มันก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดนำมันเด้ เฮาต้องเฮ็ดนำจิตนำใจ ถ้าเฮากินเป็นเวลา ฮอดเวลากินก็กิน เช้า เฮ็ดงานไป พักเที่ยงก็รับประทานอีก ฮอดเฮ็ดงานไป ก่อนหลับก่อนนอน ถ้าหิวก็กิน รับประทานไป ถ้าบ่หิวก็อาบน้ำอาบใน กินนมกินนั่นกินนี่ สิ่งมีประโยชน์ แล้วก็นอนพักผ่อนไป นี่ใช้ชีวิตเป็นเวลา มันอยากก็บ่ไป มันอยากไปเที่ยว ไปกิน ไปเล่น สิ่งที่นอกเหนือจากการกิน การรับประทานเป็นเวลา เฮาก็บ่เฮ็ด บ่กิน เฮาก็ใช้ชีวิตเป็นตามเวลา คือกันกับพระอาจารย์ พระยามมื้อเช้าบิณฑบาตมา ต้องมาถ่าเวลาเด้ แม่ออกจัดเตรียมภัตตาหารขึ้นโต๊ะมาถวาย จั่งได้ครบได้ฉันเด้ บ่แม่นว่าคิดอยากย่างไปหยิบกินก็บ่ได้ ฉันแล้วเทื่อหนึ่งแล้วก็แล้วเด้บาดนี้ สิไป เสี่ยง สิไปเพ่นเอนบ่ายอยู่หั่นก็บ่ได้นะ ต้องแล้ว มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ ก็สำบายเด้ญาติโยม แต่กี้อาจารย์คิดอุกคิดอั่งอยู่ คิดเมื่อย คิดอุกคิดอั่งนำ มันจั่งได้ไปบวช บวชวัดป่าซะแหม คือสิทนน้อ เฮาเคยกินข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะ ลางเทื่อกินเดิกอีก ก่อนนอนอีก ไปหาเลาะหาเล่นมาก็กินตอน สินอนอีก โอ้ย หิวนอนบ่หลับพุ้นเด้ญาติโยม ยามมื้อแลงบ่ได้กินนั่น อันสิฮู้ว่าเจ้าของสิได้มาบวชนะ บวชก็บวชวัดป่าบัดนี้ ฮู้ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นมีข้อวัตร ว่าพาฉันเทื่อเดียวบัดนี้ โอ้ย ตั้งแต่ฉันอยู่สองเทื่อสามเทื่อ ลางเทื่อก็ก่อนนอน ลางเทื่อก็เดิก มันก็ยังหิวอยู่ปานนี้ เฮ็ดจั่งใดสินอนหลับ ถ้าไปบวช มันคิดปรุงแต่งไปก่อนนะ มันย้านนะ ย้านบ่ได้กินข้าวแลง ย้านมันหิวนะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ มันทุกข์เด้ญาติโยม ทุกข์ บวชทีแรกหิวอีหลีเด้ มาบวชมันก็ฉันเทื่อเดียว ฉัน ยามมื้อแลง ยามเที่ยง มันสิหิวเป็นเวลาดอก หิวตอนมันเคยฉัน เคยกิน ตอนเที่ยงก็หิว ตอนค่ำก็หิว ตอนเดิกก็หิว ถ้านอนบ่หลับ หิวก็กินกาแฟติล่ะบาดนี้ ตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆ มันหิว ไปฉันกาแฟ หิวบาดใดก็ฉันกาแฟ เอาไปเอามาเบิดกาแฟมื้อละ 4-5 ซอง สิตายบาดนี้ กินข้าวบ่ได้ บัดยามมื้อเช้ามา นอนก็บ่หลับ กินข้าวก็บ่ได้ มันโพดกาแฟ เอาไปเอามาวิปลาส ปรุงแต่งบาดนี้ สังขารบ่ระงับ มันเถิง มันดีดนะ กาแฟดีด นอนคิดมือไกวหน้าผากอยู่เบิดคืนเนาะ พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ เดินจงกรมก็บ่สงบ มันกาแฟดีด มันหิว ตั้งแต่ใหม่ๆ ว่า โอ้ย ทุกข์หลายญาติโยม พอเฮ็ด พอทำ พออด พอทน บ่แม่นว่าหลงเด้ บ่แม่นว่าผิดทาง บ่แม่นว่าบ่ดีหยังเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด ที่เฮาปฏิบัติ ที่เฮาเฮ็ด มานะ มันเป็นหนทางของเฮา บ่ผิดก็บ่ฮู้ถูก บ่ดีก็บ่ฮู้ชั่วนะ บ่ชั่วก็บ่ฮู้ดีนะ มันเป็นหนทางของเฮา บ่หลงก็บ่ฮู้ว่าสิรู้นะ ลักษณะสิ่งที่เฮาเฮ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเดินทาง เป็นเรื่องของชีวิตก็ดี ถ้าโยมพ่อโยมแม่เดินทางมา เห็นบ่ แต่เป็นน้อยเกิดใหญ่ เกิดได้ใหญ่มา เห็นบ่ ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน เอาลูกเอาผัว ก็ลางเทื่อก็บางคนก็หย่าร้าง บางคนก็ไปกันรอด ไปกันบ่รอด มันเป็นบทเรียนชีวิตตั๊ว เฮาอย่าเอาไปเป็นความทุกข์ มันก็ฮู้อยู่ว่ามันทุกข์อีหลี เพราะว่าชีวิตมันบ่ได้ดังใจ บ่ได้คือความเฮาปรารถนา เฮาคิดไว้ แต่ว่าขอให้เป็นบทเรียน เป็นบทเรียน เป็นตำราชั้นดี ตำราใดสิส่ำตำราชีวิต ชีวิตก็ต้องชีวิตเจ้าของเด้ อย่าไปเอาชีวิตผู้อื่นเด้ เอาชีวิตเจ้าของ เบิ่งชีวิตเจ้าของ แล้วก็ศึกษาชีวิตเจ้าของ ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งซี้มันทุกข์ มันเดือดร้อน มันบ่ดี ก็ปรับเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต วิธีเว้า การพบคน หรือว่าการ คิดกับคน สามารถคิดได้ส่ำใด หรือว่าสิให้ใจได้ส่ำใด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ บ่ฮู้ผิดก็บ่ฮู้ถูก บ่ฮู้หลงก็บ่ฮู้รู้ สิ่งที่เฮาใช้ชีวิตนี่บ่แม่นว่าเสียเวลา เฮ้ย ชีวิตเสียเวลา หาเงินหาทอง บางคนก็หลบจม อยากได้ หาเงินหาทอง ไปลงทุน เฮ็ดกำไรก็ถูกเขาโกง บางคนก็เบิดเงินเบิดคำ บางคนก็ล้มละลาย บางคนก็ เขาเอิ้นว่าขาดทุนขาดหยังไป นั่นก็เป็นบทเรียน เป็นการเรียนรู้ ต้องมาผลึก นะ ตกผลึกชีวิตเจ้าของ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ คืออาจารย์บวชกันใหม่ๆ ในความทุกข์ หิวทุกข์กับความทุกข์จากใจที่มันมีตัณหา อยากเล่น อยากเลาะ อยากม่วน คือบ้านคือเมืองเขา นั่นก็คือการเรียนรู้ เฮาก็มาเทียบเคียง พอมันตกผลึก ผ่านเวลามา อาจารย์ก็บวชมา ผ่านเวลามา 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี ด้วยความอดทน ด้วยความอดทน ด้วยความศรัทธา ด้วยความเชื่อ เชื่อหยัง เชื่อบุญ เชื่อบาป เชื่อเฮ็ดดีได้ดี เฮ็ดชั่วได้ชั่ว เชื่อธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อดทน บางเทื่อก็เฮ็ดคือจั่งมันงมงายนี่เด้ เฮ็ดไปโดยบ่เห็นผลหยังเด้ มีแต่ความทุกข์หั่นล่ะ แต่ว่าก็เชื่อ เฮ็ดนำศีลนำธรรม ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนก็เฮ็ด เฮ็ดนำศีลนำธรรม เฮ็ดนำธรรมวินัย เฮ็ดอดหลับอดนอน เพิ่นบอกให้บ่นอนก็บ่นอนเด้อ ในใส่สิกวันพระ เพิ่นบอกให้อดอาหาร หรือว่าฉันน้อยๆ ก็ฉันน้อยๆ เพิ่นให้อดเว้าก็อด เฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นฮู้จริตนิสัยลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นฮู้จักวาระจิตใจลูกศิษย์ลูกหา เพิ่นก็แนะนำให้ปัญญา ให้คำแนะนำบอก ประพฤติปฏิบัติก็เฮ็ดนำเพิ่นโดยความอดทน โดยความตั้งใจ บางเทื่อก็เฮ็ดไปโดยความบ่ฮู้นั่นล่ะ เฮ็ดไปโดยความทุกข์ เฮ็ดไปโดยความอดทน ผ่านกาลผ่านเวลามา มันค่อยตกผลึก สงสัยมันบุญบารมี ความอดทน คุณธรรมมันเพิ่ม กำลังใจมันเพิ่ม เฮาโดยความทำเพียร โดยเฮาเห็นจิตเห็นใจที่มีกิเลส เห็นความที่มันพร่องอยู่ในจิตในใจของเฮา มันก็ค่อยเกิดปัญญาขึ้นมา ปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปี บ่แม่นว่าสิพรวดเดียวมานั่งเอามื้อหนึ่งคืนหนึ่ง หรือว่า 10 มื้อ 15 มื้อเด้ญาติโยม ใช้เวลาหลายปี 4 ปี 5 ปี ก็ค่อยเข้าใจ ค่อยตกผลึก ค่อยมีสติ ค่อยมีปัญญา ค่อยเข้าใจในธรรมะคำสอนของครูบาอาจารย์บ้าง ของพระพุทธเจ้า มันก็เป็นทอดเป็นทอดไปเนาะ บางเทื่อเฮาก็เอาครูบาอาจารย์เป็นหลักซะก่อน เพราะว่าเฮาก็เกิดจากเพิ่น ใหญ่นำเพิ่น ได้เรียนรู้ธรรม ศีลธรรมนำเพิ่น แต่ว่าที่จริงแล้วก็มีพระพุทธเจ้านั่นล่ะเป็นหลัก จั่งมาเทียบเคียง ก็ค่อยตกผลึก ค่อยตกผลึก มันมาตกผลึกถึงที่สุดก็หลายปีเด้ 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปีไปเด้ มันจั่งมีปัญญา โอ้ย เกือบบ่อดบ่ทนตั๊ว นี่ เกือบบ่อดบ่ทน เกือบบ่อยู่ตั๊วนี่ มันพิจารณานั่นนะ เห็นญาติ เห็นโยม เห็นพ่อ เห็นแม่ บ่ได้ดูถูกโยมเด้ บ่ได้ไปหมิ่นประมาท หรือว่าบ่ได้ไปว่าโยมลำบากทุกข์จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเด้ เห็นบริบททั่วไป คนในสังคมญาติโยมพากันดิ้นรนหาอยู่หากิน โอ้ย จะแม่นพากัน บางคนก็ได้ ดังปรารถนา บางคนก็สำเร็จ บางคนก็บ่สำเร็จ บางคนก็แฮ่งดิ้นแฮ่งฮัด บางคนก็แฮ่งดิ้นแฮ่งทุกข์ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งลำบาก แฮ่งมีตั้งแต่แนวโฮม คือจั่งมีตั้งแต่เรื่องแต่ราวนี่ เห็นน่ะนะ มันออกมาอยู่ในจุดนี่ ส่ำกันกับเฮามาอยู่ในที่ที่สูงซะ เฮาอยู่เทิงกกไม้ เฮาแนลงไปทางล่าง เฮาสิเห็นเบิ ดเด้ ส่ำกันกับอาจารย์มาอยู่ในเพศบรรพชิต เพศนักบวชนี่ รักษาพรหมจรรย์นี่ รักษาอยู่ในศีลในธรรมนี่ ใช้ชีวิตอยู่ในวัดในวานี่ รักษาศีลรักษาธรรมไปนี่ มองกลับไปชีวิตญาติโยม มันเห็นเบิด ส่ำอาจารย์เคยเป็นโยม มันเห็นเบิด การมีครอบครัวมันทุกข์จั่งใด การต้องรับภาระเรื่องนั้นเรื่องนี้มันทุกข์จั่งใด เรื่องนั้นเรื่องนี้มันเกิดความทุกข์จั่งใด มันฮู้ มันเห็นเบิดนะ มันค่อยเกิดปัญญา โอ้ย ตะกี้มันทุกข์ ทุกข์ย้อนมันบ่ได้รับประทาน บ่ได้กินข้าวแลง บ่ได้กินข้าวเที่ยง บ่ได้กินข้าวแลง มันทุกข์ แต่ว่าคู่มื้อมันตกไปเลย โอ้ย สำบายตั๊ว กินเทื่อเดียวนี่ เห็นโยม เขายากนำแนวอยู่แนวกิน เห็นบ่ ยามมื้อเช้าก็หาอยู่หากิน ยามเที่ยงก็หาอยู่หากิน ยามแลงยามค่ำ อาจิปปะทะ หาอยู่หากินนะ คู่มื้อนี่แล่นอยู่ คู่มื้อก็ยังปากท้องนั่นล่ะ ระดับหนึ่งคือกัน แต่ว่าก็บางเทื่อก็หลายกว่าปากท้องล่ะ หาคู่มื้อนี่ อาจารย์บ่ว่าหากินดอก ถ้าหากินบ่เอาคักเอาแน่ปานนี้ดอก ส่ำสิกิน แต่ว่ามันก็หาหลายกว่ากินอยู่ แต่ว่าความสำคัญระดับหนึ่งก็คือปากท้องนั่นล่ะ บาดนี้เฮามามองใส่ชีวิตนักบวชที่เฮาอยู่นี่ โอ้ย ต่างกัน เฮาฉันเทื่อเดียว บิณฑบาตฉันส่ำยามมื้อเช้า พุทธเจ้าเพิ่นก็ให้อาชีพหนึ่งก็คือเลี้ยงชีวิตด้วยการบิณฑบาตนะ วัตรปฏิบัติของพระเจ้าพระสงฆ์นี่คือออกบิณฑบาต เลี้ยงชีพ มาเป็นอาชีพ สัมมาอาชีพ ออกบิณฑบาตนำญาตินำโยมยามมื้อเช้า ได้เทิงบุญ ได้เทิงอาหารปัจจัยสี่มากบมาฉัน บุญได้แนวใด โยมได้ใส่บาตร โยมใส่บาตรน่ะ เขาบ่เสียดายเด้ญาติโยม มีแต่เขาสาธุ เขาดีใจ มื้อใดบ่ได้ใส่บาตรน่ะ เขานอนบ่หลับพุ้น ลางคนเขาใส่จนติดใจ ใส่จนจิตติดจิตใจ ใส่จนเกิดความติดใจนะ ใส่จนติดใจ มื้อใดบ่ได้ใส่นี่ คิดเห็นหน้าพระ คิดเห็นหน้าอาจารย์ คิดเห็นพระ บ่สำบายใจ นั่น ซึ่งอาชีพของนักบวชมันก็เลยเป็นคุณ บ่มีโทษ ไปรับบิณฑบาตนำโยม ได้กบได้ฉัน ได้ปัจจัยสี่มากบมาฉันด้วย ญาติโยมก็ได้บุญด้วย ให้ด้วยความยินดี ให้ได้บุญนะ โอ้ย มันก็เป็นอาชีพที่ได้ทั้งสองฝ่าย อาจารย์ก็ได้มากบมาฉัน ญาติโยมก็ได้ดีใจ ได้ทำบุญทำทาน นั่น มันก็เป็นอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพของนักบวช ลักษณะจั่งซั้นล่ะ ก็เห็นความลำบากของญาติโยม คือพาเฮาไปได้บิณฑบาตมากบมาฉันแล้วก็แล้วไป ฉันพออิ่ม ลางเทื่อก็อิ่มได้หน่อย บ่ต้องอิ่มแฮง ถ้าอิ่มแฮงมันทรมาน เห็นบ่ ก่อนฉันก็หิว ความทุกข์ พอฉันแล้ว ฉันโพดนะ มันหิวโพด มันอิ่มโพด ตบท้องเป๊ะๆ คือท้องสิแตกนี่ มันก็ทุกข์อีก เห็นบ่ ฉะนั้นเฮาก็ฉันพอดี พอประมาณ ฉันพอดีพอดี บ่อิ่มแฮง เอาพอดี พอประมาณ ก็แล้วไป เก็บล้างพกล้างบาตร ใส่บาตร ใส่ล้างบาตรเรียบร้อยก็ทำเพียรไป เจริญจิตใจไป สร้างประโยชน์ไป บ่ต้องกลับมาเตรียมแนวกินอีกบาดนี้ บ่ต้องไปหาอยู่หากินให้มันยากอีกบาดนี้ เที่ยงบ่ายค่ำมา มีตั้งแต่เดินจงกรม นั่งสมาธิ สร้างประโยชน์ อยู่ในวัดในวา ปัดกวาดลานวิหารเจดีย์ ร้องเรียนหนังตำรับตำรา ธรรมะคำสอน เฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดไป บ่ต้องมาตั้งท่ากินอีก โอ้ย มาคิดเบิ่ง ตะกี้ตั้งแต่บวชใหม่ๆ แล้วมันทุกข์นำ ย้านมันบ่ได้กิน มันสิหิวยามมื้อแลง แต่ว่าพอบวชไป พอมีปัญญา ความเห็นมันพลิกหั้นนะ ความเห็นมันพลิก กินเทื่อเดียวสำบาย สำบายนี่ บ่ต้องไปตั้งท่ากินเที่ยงอีก ยามมื้อแลงก็บ่ต้องไปตั้งท่ากินอีก โอ้ย บ่ได้ไปหาอยู่แนวกิน นึ่งข้าวเป่าไฟ ยากอีก แต่เดียวแล้ว มื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่ ออกบิณฑบาตก็จั่งฉันใหม่ จั่งแม่นสำบาย นี่คือการกบการฉัน บัดรวมมาใส่เสื้อผ้าบาดนี้ รวมมาใส่เสื้อผ้าก็สำบายอีกบาดนี้ แต่ก่อนนี่ก็ โอ้ย ชุดมื้อละชุดแล้ว ใส่แล้วก็ต้องซัก โตนี่ สามโตนี่บ่พอดอก ถ้าเป็นผู้หญิงมักแต่งโตแหน่จักหน่อยเนาะ หาซื้อเสื้อผ้านี่ก็พอแฮงแล้ว ก็บ่ว่าผิดว่าถูกดอกว่า แต่ว่ามันเป็นภาระอย่างหนึ่งอยู่ เป็นภาระอย่างหนึ่ง เป็นความบ่สำบาย เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งอยู่ แต่ว่าสิเห็นบ่ บางคนก็ โอ้ย ข้าน้อยมีความสุขกับการซื้อเสื้อผ้า ข้าน้อยมีความสุขกับการได้เลือกใส่สิ่งงามๆ ข้าน้อยมีความสุข ข้าน้อยมีนั่นมีนี่ มีความสุข มันไปเลี้ยงราคะตัณหาโพดโยม ถ้าคนใดใฝ่ในศีลในธรรม ใฝ่ในการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆ ต้องละซุมนี้เด้ บ่ละได้เบิดก็ต้องรู้จักมันนะ ถ้าโยมไปป้อนเสื้อไฟให้มันอยู่ โยมก็ละบ่ได้ดอก โยมสิไปอ้างสวยอ้างงาม อ้างผิวพรรณ อ้างหน้าอ้างตา อ้างเสื้ออ้างผ้ากันอยู่หั่นน่ะ โอ้ย โยมก็บ่ได้ไปไสเท่านั้นแหล้ว มันก็ติดอยู่ในราคะ ติดอยู่ใน ตัณหา ราคะ ติดอยู่ในความสวยความงาม มันเติมเสื้อไฟนะ เติมเสื้อไฟทั้งราคะ สะเสกเล็กผสมน้อยอยู่หั่นนะ มันก็แบกอยู่หั่นละ แต่ว่าถ้าเฮาใฝ่ทางนี้ เฮาต้องเห็นมันนะ นี่คือมองเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เรื่องธรรมะซะเนาะ เว้าเรื่องทางโลกมันก็แม่นแหล้ว มันก็มีความสุขหั้นแหล้ว แต่งตัวงาม ใส่ชุดงาม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่งาม มันก็แม่นแหละ แต่ว่าเรื่องของธรรมะคือความสะดวกสำบาย เอาความสะอาดเป็นหลักซะ บ่เอาความงาม บ่แม่นว่าปล่อยวางถึงขั้นส่งเสื้อก็บ่ซัก ก็บ่แม่นเด้ เอาความสะอาด เห็นบ่ พระอาจารย์ก็โกนออกผม โกนออกคิ้วก็โกนออก เฮ็ดหยังก็โกนออก ชุดเสื้อผ้าก็จีวรตัวเดียว บ่ต้องไปเปลี่ยน วันจันทร์ตัวหนึ่ง วันอังคารตัวหนึ่ง วันพุธตัวหนึ่ง น้ำหอมก็บ่ต้องมี ใช้สบู่หยังไปเพื่อบ่มีกลิ่นกายซื่อๆ เพราะบ่สร้างความทุกข์ ความบ่สำบายให้คนอยู่ข้างๆ ซื่อ ๆ กับเจ้าของ บรรเทาทุกข์ไป เอาพอดีพองาม เรื่องเสื้อผ้า โอ้ย จะแม่นสำบายหลาย แต่เป็นโยมนี่ โอ้ย บ่จักส่งยีน บ่จักส่งในส่งนอก บ่จักนั่น บ่จักนี่ โอ้ย เอาไปเอามาแล้วก็ลำบากอยู่เนาะ มองไปถึงเรื่องธรรมเด้ ญาติโยม มองให้ใจมันถอนเด้ บ่แม่นว่ามองให้ใจมันหัดเข้าเด้ อาจารย์เว้านี่บ่แม่นว่าไปขัดทางโลก บ่ได้ไปเว้าให้ญาติโยมว่าบ่ดี หรือว่าปฏิบัติจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่น บ่แม่นเด้ คือมองให้มันเห็นความเบื่อหน่ายซะ มองให้มันเห็นพลังที่อยากถอยออก จากสิ่งที่เฮายึด สิ่งที่เฮาเป็นภาระ สิ่งที่มันยึดมันเหนี่ยวเฮาไว้ เฮาให้มองออก ส่ำกันกับไปงาน เป็นงานตาย งานขาวดำ คู่มื้อนี่แหละ คู่มื้อเขาเจ้าปกปิดไว้เบิดความจริง เขาเอาไปเป็นหน้าเป็นตา เอาไปเพื่อสังคม เพื่อหยังไปซื่อ เขาบ่ได้ไปเพื่อปลงธรรมะสังเวชเด้ คู่มื้อนี่ เฮ็ดนำกันเพื่อให้มันแล้วไป ลางเทื่อก็ได้ ถ้าเป็นงานตาย งานขาวดำกันมา เห็นบ่ คู่มื้อมันเริ่มสิ เริ่มสิยุ่งยากละ เริ่มสิลำบาก เริ่มสิยุ่งยาก ก็ผ่าน เอาไปเอามาก็ผ่านมาหาพระพี้เด้บัดนี้ ว่าพระไปเอาตาซอง เอ้า ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ อาจารย์ก็บ่ได้ว่าเตะเข้าโกลเจ้าของดอก ก็โยมมานิมนต์เนาะ นี่ ดิฉัน โยมนิมนต์พระอาจารย์ไปงาน แหน่ แม่เสียแล้ว พ่อเสียแล้ว อ้ายเสียแล้ว น้องเสียแล้ว นิมนต์ไปแหน่ เอา อาจารย์ก็รับนิมนต์ก็ไป ไปสวดกุศลธรรมา กุศลธรรมาให้ สวดแล้ว เพิ่นก็เอาน้ำเอานั่นเอานี่มาถวาย เอาซองบัด อ้าว พากันเจ้าภาพนั่นเจ้าภาพนี่มาถวาย อาจารย์บ่ได้เว้าหยังจักคำอยู่ บ่ทันได้ว่า เจ้าเอามาถวายข้อยเด้อ เจ้ามานิมนต์ข้อยนั่น เจ้าต้องใส่ซองละพันเด้ เจ้าอย่าใส่น้อยเด้ ก็บ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่ ก็มีตั้งแต่เขามานิมนต์ก็ไปทำหน้าที่ บัดนี้เขาสิถวายนั่นถวายนี่ก็เป็นโยมเขาก็เฮ็ดเองเขาเบิด บัดนี้ก็ตกเป็นจำเลยบัดนี้ บางคนก็ไปถ่ายเอารูป ไปถ่ายเอาคลิป บัดนี้คนมาทำบุญหลายแหน่ เจ้าภาพเนาะ ของเฮือนเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็มีหน้ามีตาแหน่เนาะ เพิ่นก็มี ลางเทื่อเพิ่นก็มีลูกเขยเป็นนายร้อย ลางเทื่อเพิ่นก็มีลูกสาวเป็นครูเป็นหยังแหน่ หมู่เพิ่นหลายแหน่ ยศเพิ่นหลายแหน่ ตำแหน่งเพิ่นหลายแหน่ อีโก้เพิ่นมีแหน่ เพิ่นก็มา หมู่เพิ่นมา หม่องหั้นหม่องนี่ก็ถวายซองกองจนพู้นบักใหญ่หนึ่งบัดนี้ พวกมักคอนเทนต์ก็ว่าบัดนี้ โอ้ย นั่นแหละ เอาพระเอาไปกินเบิดละ เอาไปเอามา พระก็ไปสวด หวังตั้งแต่ซอง บัดว่าอาจารย์บ่ทันได้ว่าหยังอยู่ บ่ทันได้ว่า เอาไปเอามาก็ตกเป็นจำเลยสังคมไปโดยปริยายไปเลย บ่ทันได้ เจ้ามานิมนต์ข้อย เจ้าต้องถวายข้อยเท่านั้นเท่านี้เด้ เจ้ามา งานเป็นงานตาย งานขาวงานดำ งานหยัง เจ้าต้อง เจ้าต้องให้ข้อยเท่านั้น ให้ข้อยเท่านี้ บ่ทันได้ว่าหยังอยู่ มีตั้งแต่เขามานิมนต์ แล้วก็ไปทำหน้าที่ ไปเฮ็ดให้โยมสำบายใจ คือไปสวดกุศลาให้ โยมเขาก็เฮ็ดของเขาเอง เอาไปเอามาก็ตกเป็นจำเลยสังคม บางเทื่อเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปหากินน ำคนทุกข์คนยากปานนั้นดอก เพียงแค่เฮาไปทำหน้าที่พระภิกษุสงฆ์ อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยม บางคนเขาก็สำบายใจ ญ้อนหยัง ญ้อนพระไปเฮ็ดพิธีกรรมให้นั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเขา มันก็มีความสำบายใจจั่งซั้นแหล้ว เอาไปเอามาก็เลยตก พระมาสวดเอา มาเอาแต่ซอง บัดว่าไม่ถวายซองไม่ได้ ก็ได้คือกัน ไผสิไปได้ว่าหยัง แต่ว่าส่วนมากก็บ่กล้ากันเด้ล่ะวะ มานิมนต์เพิ่นก็ต้องถวายเพิ่นเด้ ว่าผู้นั้นว่าแหน่ ผู้นี้ว่าแหน่ ก็ โอ้ย พากันเดือดร้อนกันไป ญาติโยมก็พากันเว้ากันไป ผู้นั้นว่า ผู้นี้ว่า ก็เลยลำบากใจไปเลย นั่นล่ะ ให้เข้าใจญาติโยม ความสำบายซะ บอกไม่งั้น ความสำบายคือความเห็นมันผิด ความเห็นมันผิดในเพศบรรพชิต ในเพศสมณะนี่ อาจารย์ก็เบิ่งเจ้าของอยู่เด้ บ่แม่นว่าอาจารย์เว้าจั่งซี้แล้วอาจารย์สิ เขาเอิ้นว่าบ่ให้มันหลงเจ้าของนั่นนะ พยายามสอนเจ้าของ เตือนเจ้าของอยู่แล้ว ระวัง อาจารย์ใช้ออนไลน์คือกัน ให้ธรรมะเป็นทานจั่งซี้ ใช้สื่อโลกออนไลน์ อยู่ในแอปนั้นแอปนี้บ้างนี่ ถ้าญาติโยมทักมา สิบ่คือแน่ บ่แม่นแน่ อาจารย์ก็บ่ได้ให้ความ เว้าง่ายๆ ซะ ก็คือบ่อยากไปต่อนะ บ่อยากไปต่อความยาวสาวความยืดนะ ถ้าทำบุญก็คือทำบุญ ถ้าถามแล้วมันรู้จักกันอยู่ดอก ก็ปกติแล้วความเหมาะสม ความพอดี ฆราวาสญาติโยม บ่ปล่อยเจ้าของให้ประมาทจนเกินไป บ่ปล่อยเจ้าของ บ่ปล่อยกายปล่อยใจ บ่ปล่อยเจ้าของอะนะ บ่ปล่อยเจ้าของ บางคนก็บ่เข้าใจ อาจารย์บ่อยากเว้านำข้าน้อยบ่ อาจารย์บ่อยากพูดนำข้าน้อยบ่ บางเทื่อไปเฮ็ดให้มันสนิทสนมเกินไป มันก็บ่ดีบ่งามดอก สำหรับพระกับโยม โยม อย่างเช่นแม่ออกซะ ผู้ชายบ่เป็นใดดอก ผู้ชายบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าคนบ่รู้จักกันก็บ่ค่อยให้ความ บ่ค่อยคุยนะ บ่ค่อยคุย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาก็บ่รู้จักใจเขา ใจเพิ่นเนาะ ใจคนในโลกจั่งซี้มันก็หลายนะ เขาสิเข้าหาเฮาด้วยเจตนาใดเฮาก็บ่จักหั้นนะ บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ว่าเฮา มีหยังให้เขามาตั๋วมาต้มดอก เพียงแค่ว่าเจตนาเนี่ย เขาสิมาหวังหยังนำเฮา ทำร้ายเฮา หวังทำลายเฮา หวังให้เฮาเกิดเรื่องเกิดราวหรือจั่งใด เฮาก็บ่จักหั้นนะ เฮาก็เลยระวังตัวเจ้าของ แต่อาจารย์บ่ได้องค์ดอก บ่ได้ เขาเอิ้นบ่ถือหน้าถือโตดอก แต่ว่าก็เพียงแค่บ่พูด ก็บ่พูด บ่แชท บ่ไลน์นำคนทั่วไปซะ คนทั่วไป แต่ว่าถ้าโยมทำบุญจั่งซั้น อาจารย์ก็ตอบอยู่ ถ้าอยากทำบุญ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอาจารย์เป็นเจ้าอาวาส อาจารย์เป็นประธานสงฆ์ อาจารย์ก็เผยแผ่ธรรมะทางศาสนา วัดวาอารามอาจารย์ก็มีการพัฒนาไปตามเหตุตามปัจจัย วัดวาอารามพัฒนาไป มันก็จำเป็นต้อง เขาเอิ้นปฏิสันถาร พูดคุยกับโยมที่ศรัทธาในการทำบุญ นี่คือทำหน้าที่เจ้าของ โยมว่าอยากทำบุญ เจ้าข้าอยากทำบุญพระอาจารย์ครับ อาจารย์ก็บอกไป นี่คือมาพัฒนา ปัจจัยสี่ เงินคำกำแก้วก็จัดอยู่ในปัจจัยสี่คือกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่า เป็นจีวรก็เงินซื้อได้ เป็นอาหารบิณฑบาตก็เงินซื้อได้ เป็นเสนาสนะก็เงินเฮ็ดเงินทำ เป็นยารักษาโรค หาโยกหาหมอก็เงิน เท่านั้นแล้ว เงินก็รวมกับปัจจัยสี่ เอามาเปลี่ยนเป็นปัจจัยสี่ แต่ว่าก็บริหาร หลายคนต้องเข้าใจกับพระ ถ้าเป็นโยมที่สนใจในศีลในธรรมปฏิบัติจริงๆ ต้องควร ญาติโยม อาจารย์บ่ได้ว่าให้ หรือว่าบ่ได้ติเตียนเด้อ ญาติโยมสตรีเพศ ต้องควรรู้จักเวลา แล้วก็ควรรู้จักเวลาในการสิพูดกับพระ รู้จักคำเว้าคำพูดในการสิเว้ากับพระ ต้องรู้จัก ถ้าเฮาเป็นชาวพุทธ ถ้าเฮาเป็นอุบาสกอุบาสิกา ต้องรู้จักการจักเวลา จักเพศนะ จักเพศ จักภาวะ เฮาควรสิคุยนำเพิ่นบ่ มันเดิกเกินไปบ่ ควรเว้าบ่ คำนี้ควรบ่ เฮาต้องรู้จักเด้ ญาติโยม บ่แม่นว่าเฮาสิคิดอยากเว้าหยังเฮาก็เว้า คือจั่งเฮาเว้ากับฆราวาสญาติโยมทั่วไป อาจารย์ก็รู้จัก การใดควรพูดกับโยม การใดควรคุยกับโยม พูดส่ำใดสิพอประมาณ มันต้องรักษาสมณสารูป รักษาเพศ บ่แม่นว่าถือเหนือถือโต บ่แม่นว่าเข่งอิหยังเลย มันเป็นการเผยแผ่พระศาสนาคือกัน การรักษาสมณสารูปนี่ การที่ตั้งใจ สำรวมระวังนี่ มันก็เป็นการเผยแผ่งานพระศาสนาคือกันเด้ ถ้าเฮาสำรวมระวังในศีลของเฮานี่ สำรวมระวังในการกระทำ ในคำพูดของเฮานี่ มันก็บ่งบอกถึงศาสนาเฮาคือกันเด้ คำสอนของศาสนาเฮามันได้ผล พระเพิ่นประพฤติปฏิบัติในศาสนา มันก็ เป็นการเผยแผ่พระศาสนา แต่ว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดกายเฮ็ดวาจาที่มันบ่ดีบ่งาม หรือว่าบ่เหมาะสมแก่สมณสารูปนี่ มันก็เป็นการทำลาย หรือว่าเฮ็ดศาสนาเขามองในศาสนาเฮาบ่ดีก็ได้คือกัน นี่ บ่แม่นว่าข้อยสิเว้าจั่งใดข้อยก็เว้า ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เฮ็ด มันโตข้อย ถ้ากรรมข้อยก็รับ ผลกรรมข้อยก็รับเอง ดีข้อยก็รับ ชั่วข้อยก็รับ ถ้าข้อยเฮ็ด แม่นอยู่ ถ้าเฮาบ่ได้เป็นพระ เป็นบุคคลที่เป็นสาธารณะแหน่พอสมควรเด้พระ เพราะว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นผู้นำทางศาสนา ถ้าพระบ่ก่อนออกก่อนนี่ โยมสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ นักบวชออกจาก ออกจากการครองเรือน มารักษาศีลรักษาพระวินัย โกนหัวห่มเหลือง ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดในวา เป็นผู้นำทางศาสนาเลยแหล้ว ถ้าเฮาบ่สำรวม ไปเฮ็ดตัว ไปกระทำตัวบ่มีความสำรวมในสมณสารูป บ่สำนึกสำเนียกในสมณสัญญาเลย เขากะเอิ้นว่าดูถูกได้ ถ้าเป็นสิเว้าทำลายสกุลมันกะหนักโพด มันกะเข้ากับ คือกันกับโยมซะ เอา อาจารย์สิอุปมาอุปไมยยกตัวอย่างคือโยม ถ้าเป็นคนบ่ดีนี่ ถ้าเป็นคนบ่ฮู้จักความ บ่มีศีลมีธรรม เกเร สร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัว สร้างภาระให้สังคม ความเดือดร้อนให้สังคม เขากะถามหา พ่อหาแม่ หาญาติโกโหติกา วงศ์ตระกูลพู้นเด้ เสื่อมเสียไปเบิดเด้ ลูกผู้ใดล่ะคือบ่ดีแท้ ตระกูลใดล่ะ ตระกูลนั่นมันบ่ดีเด้อ อย่า มันจั่งซั้นจั่งซี้ มันเกเร มันขี้คุกขี้ตาราง มันเป็นคนบ่ดี ตระกูลนั่น ลูกอีนั่น ลูกบักนี่ นั่น คือกัน พระคือกัน ญาติโยม นักบวชคือกัน ถ้าเฮ็ดบ่ดีมาก็ศาสนาเสื่อมแล้ว เห็นบ่นะ ถ้ามีเรื่องบ่ดีบ่งาม บ่มีความสำรวมในกายในวาจา สมณสารูป บ่สำนึกสำเนียกว่าเจ้าของเป็นพระเป็นเจ้า เขาก็มองถึงศาสนา มองถึงครูบาอาจารย์ มองถึงวัดวาอาราม เฮาสิปฏิเสธบ่ได้ เพราะว่าเฮา เฮาอยู่จั่งซี้ เฮาเป็นบริบทเฮาจั่งซี้ ฉะนั้นแล้วเฮาต้องทำ ปฏิบัติให้มันถูกตามทำนองของธรรมซะเนาะ มีพระรักษาศีล รักษาวินัย รักษาสมณสารูป นะ บ่ให้โลกติเตียน บ่ให้ นี่คือเป็นการเผยแผ่พระศาสนา เป็นการเผยแผ่งานพระศาสนาได้อย่างหนึ่งคือกัน ญาติโยมให้เข้าใจจั่งซั้น ส่ำกันกับการเผยแผ่ อาจารย์เคยเว้าหลายเทื่ออยู่ บ่แม่นว่าต้องมานั่งเว้าธรรมะคืออาจารย์ก็ได้ บ่แม่นว่าต้องมาเทศน์เก่ง บ่แม่นว่าต้องมาเฮ็ดออกสื่อออกจั่งซี้ก็ได้ เพียงแค่สำรวมในการออกบิณฑบาตเป็นวัตรคู่มื้อคู่มื้อ คือการเผยแผ่อย่างดีเลย การปฏิบัติเดินจงกรม นั่งสมาธิ สวดมนต์ทำวัตร ปัดกวาดลานวิหารเจดีย์ ออกบิณฑบาตโดยอาการสำรวมนั่น การเผยแผ่พระศาสนาอย่างดี คนสิเลื่อมใส คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็เลื่อมใสยิ่งๆขึ้นไป คนที่บ่ทันเลื่อมใสก็เข้ามาเลื่อมใส ด้วยเขาเห็นเฮาประพฤติปฏิบัติ สำรวมกายวาจา สำรวมระวัง เบิ่งแล้วก็น่าเกิดความเคารพศรัทธา ความเลื่อมใส คือการเผยแผ่ศาสนาชั้นดีเลย เห็นบ่ ไผเคยศึกษาประวัติหลวงปู่ชา เพิ่นไปอยู่ ลูกศิษย์เพิ่นนิมนต์เพิ่นไปพักอยู่เมืองนอก ประเทศอังกฤษหรือประเทศใดล่ะ โดยประมาณนี่ล่ะ พระเมืองนอก ไม่ต้องไปบิณฑบาตเนาะหลวงปู่ เพราะว่าแถวนี้เขาไม่มี เขาไม่มีศาสนาพุทธ เขาคงไม่ใส่บาตรหรอก พระลูกศิษย์เพิ่นว่า หลวงปู่เพิ่นบ่ว่าเด้ บิณฑบาตนี่บ่จำเป็นต้องไปเอาของอย่างเดียวดอก ไปเอาคนเนาะ บิณฑบาตเอาคนเพิ่นว่า เฮาย่างนี่ห้ารูปหกรูปหรือว่า 10 รูปนี่ ย่างนำก้นกันเป็นแถวนี่ โดยอาการสำรวมนี่ บ่วอกแวกนี่ มีสติเดินโดยความระมัดระวัง โดยอาการสำรวม คนเขาเห็นนี่ มันแปลกเด้เนาะ ย่างโดยความสำรวม โดยความสวยงามนะ บ่ย่างคือนักเลง บ่ย่างแตก บ่ย่างคือกันนั้น ย่างโดยอาการสำรวมไปนี่ โอ้ย งาม มีความเลื่อมใส เพิ่นเป็นไผล่ะ เพิ่นคือแต่งตัวแนวนั้น เพิ่นเป็นไผล่ะ เพิ่นคือย่างบ่ปากบ่เว้า เพิ่นสนใจเด้เนาะ คนเนาะ คือกัน โยมเห็นพระนำบ้านนอก หรือว่านำในเมืองก็ดีล่ะ ถ้าเห็นพระออกบิณฑบาตห้ารูปหกรูป ย่างนำก้นกันโดยอาการสำรวมนี่ พอเวลามีคนใส่บาตรก็เปิดบาตร โดยอาการสำรวม รับแล้วก็เดินไปโดยอาการสำรวม โยมเห็นโยมก็สาธุ ย่อมือใส่หัว สาธุ เกิดความเลื่อมใส นั่น มันเผยแผ่ศาสนาได้จั่งซั้นเด้ บาดนี้ถ้าไปคู่มื้อคู่มื้อ เขาเห็นคู่มื้อ เขาก็เกิดความคุ้นเคย อาจารย์มาแต่วัดใดน้อเจ้าคะ อาจารย์อยู่ไสน้อเจ้าคะ ฮู้จักเฮาโดยปริยาย โดยความคุ้นเคย ออกบิณฑบาตนี่คือเผยแผ่งานศาสนาได้ชั้นเลิศเลย บาดนี้ก็สังเกตเบิ่ง ถ้าเฮาเห็น พระบิณฑบาตนำทาง ย่างแกว่งแขน เบิดหน้าเบิดหลัง โว้ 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 ไปนำทาง คิดอยากเว้าหยังก็เว้า คิดอยากคายถ่มน้ำลายก็ถ่ม คิดอยากขากขี้กะเทอก็ขาก คิดอยากแนมหั้นแนมนี่ คิดอยากท้วงหยังก็ท้วง เฮาเห็นแล้วเฮาสิจั่งใดบัด โอ้ย จั่งแม่นบ่สำรวมน้อครูบา จั่งแม่นบ่คือน้อ เอาลาวเมือวัดทำแหม ลางคนก็ให้ลาวสึกซะ อย่าให้ลาวอยู่ต่อ นั่นแหล้ว ความเสื่อมมันก็เกิดขึ้นจากจั่งซั้นเด้ ญาติโยม ความเจริญมันก็เกิดขึ้นจั่งซั้นเด้ จั่งว่าการเผยแผ่ศาสนา การรักษาพระศาสนานี่บ่จำเป็นต้องไปเถียง บ่จำเป็นต้องไปสู้รบตบมือกับผู้ใด ปกป้องพระศาสนานี่ การปกป้องก็ดี หรือว่าการเผยแผ่ก็ดี หรือว่าเฮ็ดหยังก็ดีนี่ ปฏิบัติโตให้มันดีนะ เผยแผ่ได้ชั้นยอด ปกป้องพระศาสนาได้ชั้นดี ที่ศาสนาเฮาไปเถียงจั่งกันว่าจั่งซั้น ตัวนี้ผิด ตัวนี้ถูก เอาจริงเอาจังจั่งซั้น วุ่นวายซื่อๆ ญาติโยม พุทธเจ้าเพิ่นให้เป็นศาสนาที่มีความสันติเด้ ศาสนาพุทธ อภัยหนึ่ง สันติหนึ่ง ให้อภัยทานนี่มาเป็นที่หนึ่ง อยู่ด้วยความสำรวม อาการสันติ สันติสุขหั่นล่ะ ให้อยู่นำกันด้วยสันติสุขหั่นล่ะ มาก่อน จั่งว่าให้เข้าใจจั่งซั้น ญาติโยมเอ้ย เว้าไปเว้ามาก็เมื่อยแล้วล่ะเนาะ พอดีพองามซะเนาะ เอาหลายก็ยายห่าง ฟังหลายอยู่ดอก องค์นั้นแน่ องค์นี้แน่ ฟังองค์เล็กองค์น้อย อนุโมทนาสาธุนำทุกผู้ทุกคนเนาะ เข้ามารับชมรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ก่อนหลับก่อนนอน สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงเจริญในศีล จงเจริญในธรรม ขออ้างเอาคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณงามความดีที่ญาติโยมได้บำเพ็ญกระทำไว้ดีแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี มาเป็นตบะ มาเป็นเดชะ ขจัดปัดเป่าทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้หายไป ขอความสุขสวัสดีพิพัฒน์รัตนมงคลสมบูรณ์พูนผล ขอความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าความปรารถนานั้นเป็นไปโดยศีลประกอบโดยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จกับทุกท่าน ทุกประการเทอญ เจริญพร นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนเด้อ